Anhte a asak hkrun lam hta e yak hkak ai, kyin dawt ai, anhte a prat hpe e jahkrit shama taw ai lam nga ai i? Nga yang, ndai hpe gara hkum hparan na, ndai manghkang, ndai mayak manghkang ni hpe hparan na matu langai sha ra ai. Dai gaw hpa baw rai ta? Mungga hta rau sha n-gun jawm la ga ngu yawng hpe ga saw ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra, aking aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e hpunau ni, yawng mahkra de a ntsa hta tut nawng hpring tsup nga u ga. Ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a prat hpe e jahkrit shama ai, anhte a prat hpe e hten za shangun ai, anhte a prat hpe hkrat sum machyi shangun ai, zawn re ai mabyin mayak manghkang anhte hpe jahkrit shama taw ai lam ni, anhte a makau grupyin hta law law nga ai. Dai ni Satan gaw anhte a prat hpe galoi mung jahten sharun nna, anhte a prat hpe galoi mung hten za na matu, galoi mung galaw taw nga ai. Ndai manghkang, ndai tsin-yam kaw na, ning re jahkrit shama ai Satan na a lahpa ka-up ai kaw na, anhte lawt lu na, awng dang lu na matu gaw langai sha ra ai. Dai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, chyum mungga hta yu shaloi, mu lu ai lam rai nga, hpa baw ra ta ngu shaloi, nlung langai sha ra. Dawi gaw Goliat hpe gasat ai gaw, hpa baw sha ra ta ngu shaloi, nlung langai mi sha ra ai. Rai yang gaw, dai nlung gaw hpa baw rai ta? Dawi lang ai nlung gaw hpa baw rai ta? Dai mungga hta anhte rau sha jawm yu ga. Samuela laika langai daw kaba 17 kaji 48 hte 49 hpe shawng nnan hti na re. Ya dai Hpilisti wa gaw Dawi hpang de htim sa wa jang, Dawi mung Hpilisti wa hpe hkrum hkra hpyen la ba de gat sa wa nna, shi a tingsan na lungdin langai mi shaw la nhtawm, nwat kabai dat wu ai rai nna, Hpilisti wa a lahtan hpawk di ya wu ai. Baw kata de nlung dai hkrang shang wa nna, dai wa gaw ga de kadawng taw mat wa ai. Ndai gaw, Hpilisti masha ngu ai Goliat hpe dang na matu Dawi gaw nlung langai sha ra ai. Rai yang gaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni dai nlung gaw hpa baw rai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e ahkyak ai gaw ndai rai. Anhte na asak hkrun lam hta byin nga ai mayak manghkang ni hpe hparan na matu, byin nga ai mayak manghkang ni hpe anhte dang manga kau lu na matu langai sha ra ai. Dai langai sha gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a mungga rai. Dai gaw Dawi lang ai nlung gaw hpa baw rai ta? Daw kaji 45 kaw Dawi ning nga tsun ai. Dawi mung, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai, ngai chyawm gaw, nang roi rip ai Israela hpyen la ba ni a Karai Kasang zaw nawng zaw wa up ai Yehowa a mying ningsang hta nang kaw sa ring ai. Dawi lang ai nlung gaw hpa baw nlung ta ngu shaloi, Yehowa a mying ningsang ngu ai nlung hpe lang ai re. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Dai ni anhte a asak prat hkrun lam hta, Satan gaw shani shagu anhte a prat hpe, anhte a asak hkrun lam hpe galoi mung jahten sharun nga ai. Anhte a asak hkrun lam hpe shi galoi mung jahkrit shama taw nga ai. Dai ni anhte a myit hpe jahten ya ai, anhte a asak hkrun lam ni hpe Karai Kasang a mungga de tsan mat hkra, anhte hpe lam amyu myu kaw na chye pat ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai hpe anhte hkrit taw na matu n re. Satan hpe anhte hkrit na matu n re. Goliat hpe gaw hkrit na matu n re. Rai timung, kaga ngam ai masha ni gaw hkrit taw nga, rai timung, mungga hta tsap ai, Karai Kasang hte rau hkawm sa nga ai Dawi gaw Goliat hpe n hkrit ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, nang ngai mungga hta ngang ngang tsap nga yang, dai hpyen wa hpe, Satan a gumlau ai hpe anhte n hkrit ra ai. Mungkan a jahkrit shama ai, mungkan a jahten sharun ai Satan a agung alau ni hpe anhte n hkrit ra ai. Anhte hpa baw di na ta? Nlung langai sha lang dat. Dai nlung gaw hpa baw ta? Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa a mying ningsang rai nga, dai majaw ni anhte na asak prat hkrun lam hta, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte hpa mung awng dang lu ai re. Haleluya! Nang hkam kaja lam ra nga ai, Yesu Hkristu a mying ningsang hta hkam kaja chyeju anhte lu la nga ai. Anhte a asak prat hkrun lam hpa baw ra? Dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte shawng de shanang ai rai jang, ndai lam mahkra Karai Kasang awng dang shangun na re nna n-gun jaw mi wa ai. Madu na chyum mungga hta hpa bai mu lu ta nga shaloi, 19 lang na Shakawn Kungdawn kaji 14 hta ning nga tsun ai. Nye a lunghkrung hte ngai hpe hkye hkrang la ai wa, Yehowa e, nye a n-gup ga hte nye a myit hta sumru yu ai lam gaw, na a man e sharawng awng nga u ga law. Haleluya! Nga, Dawi lang ai nlung gaw, lunghkrung ngu ai Yehowa hpe shim lang nga ai. Kaga n rai, Yehowa ngu ai nlung hpe shi lang nga ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte shawng gaw anhte gasat ra na, Satan jahkrit shama taw nga ai, agung alau jahten sharun ai lam law law nga ai. Kadai mi kaning nga jang nga, Satan wa anhte hpe gade ram mi dingbai dingna jaw na zingri jang zingri, jahkrit jang jahkrit u ga. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta, lunghkrung ngu ai Madu mungga Yesu anhte hte rau rai jang, hpa naw ra na? Dai majaw Dawi gaw shi shakawn ai sakse hkam ai lam, nye a lunghkrung hte ngai hpe hkye hkrang la ai wa Yehowa e, anhte na asak hkrun lam hta hpa baw sha galaw ra na ta nga shaloi, nye a n-gup ga hte nye a myit hta sumru yu ai lam gaw na a man e sharawng awng nga u ga law. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta gaw, manghkang yawng mahkra hpe hparan na matu langai sha ra ai. Dai gaw hpa baw ta ngu shaloi, Yehowa ngu ai nlung hpe anhte lang na matu re. Dawi lang ai nlung gaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa mying ningsang ngu ai nlung hpe lang ai. Dai mying ningsang hta sa shaloi, manu mana masha e hkrit gari ai, mungkan ting ting hkrit ai Goliat hpe apyaw sha dang manga kau lu ai. Dai Yehowa mying ningsang ngu nlung dai hte kabai dat ai shaloi, Goliat a lahtan gaw hpawk rai na, lahtan baw mat ai. Dai shaloi, Goliat kalang ta, dai shara kaw nan sum mat ai. Dai re majaw, dai ni anhte na prat hta, kaning ngan re ai, jahkrit shama ai Satan a laba gup ai ni, nga timung, nga u ga, manghkang n nga ai. Ndai lam kaw na anhte awng padang lu na matu gaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa mying ningsang ni, dai majaw anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a man e sharawng awng ai lam rai nga u ga, anhte a n-gup hte anhte a myit hta e sawn sumru ai lam yawng mahkra gaw, Yehowa sharawng awng ai lam rai nga u ga. Zaw nawng zaw wa up ai, lunghkrung hte hkye hkrang la ai wa ngu Yehowa mying ningsang hta anhte lam shagu hpe anhte tawt lai ga, ngu na, mungga hte kadun mi n-gun jaw ai, hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang hpe dum na shaman let chyeju jaw nga u ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai, yawng a ntsa, dan shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai.